Ìs a' shkẽ̀na wö̀ritsẽ yàmĩpa, sa' tsö̀ kó̱pàkök bríbripa enã i ttökĩ́.